Yes. Acalo bala i esawa ane sa ame atye yamo ne kede ni, mano obedo gin ame tye timere i ayika a Jok Man Doctor live. Calo bala ki jo ame tye neno Kumam Television, mano obedo jo ducu na tamano sound. Oh, atye kan do ko kede ejakait acel adwong sana i Kumam Television, mano obedo Blue Wine. Awode tye kane. Ango bi esawa moro ayaro cwero wode di eko yamo kop atot. So mano obedo gin ame tye timere live Kumam Television. Population me jo ame itye neno kano obedo population me jo adwong sana, ka itye neno bala kede ayamo ne kede. Jo opong i katoni. Pong me ikom ikom me jo atye neno Kumam Television live yo tino me ceng atini ni, mano obedo ayika a Jok Man Doctor ame tye timere i paco gi, ame tye i adul ame olwongo be akani. Ame tye Alua, Alua Sub County, Kaberamaido District, Oriamo, I mean, Arbo Oriamo Parish, le adar mo niang tima ber kong kisa ber kong pi mano. So mano obedo population me jo ame wun itye neno ame tye ne wa kane. Jo ame tye neno bala be gibino cungo kede Jok Man Doctor, pien Jok Man Doctor obedo ngat acel ame gin imaro. Ngat ame wudo bedo kede gi karacel. Ngat ame wudo okonyo gi. Mano obedo gin ame tye timere live yo tino me ceng atini, jo atye neno Kumam Television ame tye niang ber bala be. Ibedo kano di iko neno mot be. Wan oyaro teri paka twaye. Asa calo bala na te man sa ame atye yamo kede wu ni, atye wudo mito tero paka kame coffin a Jok Man Doctor tye. Do atye wudo bala be population me jo tye di tot sana. Omiyo tu ot moro ame itye neno no, en obedo kame Jok Man Doctor tye. Do nan i esawa ni do liyo ya twero neeno ber. So, anga apoyo sana jo ame tye kede wa kano, bedu ni Kumam Television live. Yes, mano Lovesta Music ina tye performing. Wilmas ino tye ko donyi verse mere, jo atye neno Kumam Television live. Mano gin atye timere live, yo tino me ceng atini i Kumam Television, bed kan i TV ni, me wek inen ni ber bala be. Bed kano mot, inen gin atye timere, kur iwiny awinya kop me gin atye timere kato a Jok Man, miero inen anena i wangi. Yes. Man gin ame tye timere, jo ame tye Kumam Television. Neno gin atye timere live yo tino me ceng atini, mano obedo ayika a Jok Man Doctor, our legend, our promoter, ame tin wan otye dwoko kome ber i kabedo me acel. Man Rivian Rule, ino donyo stage. Because of time. Because of time. In ko de cung. Ko de in icung. In do cung. Okay. So gi atye timere ni obedo tero Jok Man Doctor i bur, en oneno man esawa ni tye nyime. Acalo bala jo ame lika ngeo, mano obedo cal a Jok Man Doctor, wun jo ame iwinyo awinya be Jok Man Doctor. Jo atot maro ngeno ni ecungo LC3 i kare me cung okato cen no. So wun jo atye neno Kumam Television, miero iniang en ber bala be itye wunu live neno gi ame tye timere i tur gi Jok Man Doctor ikom ikom. Bed wunu kano, wan otye kede wu. Paka i esawa me ayika, wan le oyaro kwanyo gine ni. Kumam TV. Live. Atye winyo, jo aroti line. Mera. Jo gara cako kato, then we start following them. Give a space. 822. StarTimes. No. Yes, jo ame itye neno, mano en obedo atesa Jok Man Doctor. Mano obedo atesa Jok Man Doctor. Yesu, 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 Yesu. Come on the line, we can do it. Come on the line, we can do it. Atye pole in kono. Just like. Tye, ento party around, party aneno kono. An Diamond Cool Joe. Yes, acalo bala itye neno gi atye timere, lia adaro tero wunu paka nyuto ne wu kede ame otieko kete kede i bur, well, number me jo dwong dwong a lika ame etukur ka acalo bala kede itye neno kede kano. Asi ayaro di reno paka esawa moro di ako twero dwogo ne wu cen di ako nyuto ne wu kede ame okete kede i bur. Acalo bala otye tic kede kamera acel, podi ngeo TV station wa podi lio tye trek sana sana. So yaro tic ni ber amano, mano odaro ni ber da kan mogo anono kano oyaro dwogo ne wu yamo na pakinu no kede.